Te loa atu ne kati a te keke a kauavaga fou. E tolu la o tou cheers, ne? Okay. One, two, three. Three cheers for the new weds. Hip! Hooray! Hip! Hooray! Hooray! Malo. Ia, tela ko oti te vaega muamua, te katiga o tou keke. Taimi tenei ko akai atu ki te tamana a faifeau, tela ne fai ko te lei a te kauavaga fou, ke fakamanuia mai nei a tou meakai, fakamolemole. Fakafetai. Fakafetai e te Atua, me ko aumai ne koe te amoa, e te gali fakatoka ne koe, kua fai i te timali tou, o tau fanau, tela nei o te lafea nei i te afiafi nei. Mo i mau me matou tou taumafai nei, ke fai mai tenei te kamataga o te kaiga o laua, o te kai. Alofa nei, fakamatea ki mai, laua mo tagata, te kaiga o laua. E tenei o mai matou ki mua, ka va mo felega o kaiga e tasi, ka faka loto alofa ke akai nei matou fakalolo ki a koe. Mea ona i te i a koe nei, o fanau o matou nei. Matou e akai fakamanuia, fakatapu mo tou fakaola, tou fakataumia, fakatapu matou i tau galuega, ai nei talo matou tau fakaolataga ala i a Iesu, kai i, kai e kai. Ia, fakafetai mo te fakatu mai i te faifeau, fakafetai. Ae ko toe tatou o tatou ki luga i tou taipola. E fakamolemole au ki Uosili, ke ko te tata tela mai luga, e tuku atu ki luga i te faifeau ne fai ko konei a tou, a te kauavaga fou, fakamolemole. Kae ko te vaega kola ki lalo, ko tufatufa atu ke fakamanuia fakatasi ne tatou a te keke tenei ki luga i te kauavaga fou i te aso tenei. Kati tena te toe vaega, e katikati ne laua konei a te vaega tena ki lalo. Kae ko olo atu a tatou o fakaaoga te taipola. Ia, te malu te kaiga kaiga ko tai ona sae mai malie ke ka tenei, ke tai fakamanuia muamua tou keke. Ko fakaaoga ei tou taipola, fakatau. Tufa. Papai. Ia, na fakamanuia. Ia, mai ka tala ia. Peace. Ia, loa na figalo. Ia, e hau tino vai, ia. Kau e matake tino. Ko kai e matake. Ia, after i nei, o sili mo te patua. Keke, kamo kole, o lo kala ka hea i tua, keke ko, ma ke manatua o tuatua no keke pa. Mana fai sei ai. Kati ko tou ma tolo tatou. Ia. Ia, tolotolo mai ki luga. Okay, tatou ko fakapukupuku. Fakapukupuku. Tou fakamaui. Kata mai. Ki mua. Tuku katoa loa tou lima ki te kauavaga fou. Tatou e fai katoa pela: Ke manuia koulua. Te alofa o te Atua, a ke fakavae, lua kaiga, i te Atua. Mai, maua. Kaloa. Te tai, te, koulua mai lei, te. Tatou e fai muamua tou kaiga muamua, o te kaua te vaega. Te, e fakamoke atu nei au, ke manuia koulua. Io, ka gogo te fai laisi, fai mai. Kauavaga fou, kauavaga fou, kauavaga fou, te alofa o te Atua. Tua. Tena, kola mai luga. Ia. Okay. One, two, three, go! Ke manuia koulua, kauavaga fou, te alofa o te Atua. Manuia. Io. All right, I was looking for you because they had to get you. Tell you what, she's the boss. She's the boss. Sipi. Yeah, take a look. Ia, pakai la ko ti tapa mai lagi. I'm on live on YouTube. Just look for me and then share. All O tela ko fakai ne fai tala ko kaiga ko ko ne kauavaga ko o sili fakatasi ai mate. good. Now mate. O mua mai koulua, kala kou. Ko taipola pa mo mo. Kati tena te mai te, ko kola me te lai taimi nei ko ana tata mo ko taipola. Ko tai. You turn it up? I turn it up. Just because of the speed. Ia, ia lei. Every move you make, every bond you break, every step you take, I've been watching you. Interesting, ke lailai, ia. Ia. Is that from there? Ati fakala. Fakala mea paku. Olo mai, kavera ke mua. The chopping board is gonna burn. So is the tablecloth safe? So I don't think the tablecloth is safe. Okay, so maybe go now and warm them, yeah, and take them off. And that's all I'm gonna sit. Io konei. Tau atu. Ei. Laima. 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 Or should we cook it for them? Laima. No, you just fold this side and, okay, fold that in, and they can just use the. Okay. What about them, Leila? Then they can fit what they. Okay. Just to be safe, eh? Yeah. Ko tuku mai konei ke nofo te mau o kuka. Tunu. Tena te aoga o sipi. So where's Maybe just fold it. North Pole. Is it on? Mom, I want marshmallow. Swap. Mine's making a lot of noise. Hello. Tali mai. Tali mai. Taku lakau e tuku. Taku stick e tuku te ka. Taofi aka ke fano mai taku stick. Taofi ke fano mai te stick ke fakatupulu mai ia. Eli na fano ia ia. Na olo aso to tufa. Ia ne. Na olo mo, la mo mo tau a mafi. Au le logo alo i te laite. Ke laite paia. Each table a mea inu. Au ko na kala ati, au ko na kala. Ia se mai a vai ko la latou. A vai e free, fai ke ta. Can we have water? Me ko la ne fagu vai. Konei ne vai. Yeah, you can help. Konei. Mai o tali a vai ki luga i taipola. Te mea ke se togi malosi koutou ke mai luga nei me uke a vai. Mai ki luga nei kae tali a vai. Vai, excuse me. Pia mafi. Pia mafi nei ia. Oh, a ka sa. Ai tena ko sunusunu. Latou konei. Suavai konei. Seai, me ne se koe ko te kenkis. Au isi konei. Konei mua guest, ei kai. Mafai e isi se fake fish, no? Alofa koulua. Alofa, ko malulu. Au ko se kai e kamala. Io. Lei ne? Alofa. Lei mo koutou fakaaloalo. Fuli mai aka teili tena konei. Aumai a vai ke uke. JJ and William. Come on. Yeah. It's live. Huh? My live. Lau vaega konei. Sua lau vaega kola. Ia tena e aso tena te fa. Moni. Moni o mea kai, mea kai. Yeah, let me turn it off. Oh, I think it's with everything else at the front there. Tony, don't move. Yeah. Nah, nah. I'm very steady. See, it can go up. Unless they will connect it to speaker. Yeah, I tried, but I couldn't. No, we live, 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 live. Yeah, I myself am talaga. It's no other talaga here, Molikawa, Mama. Oh, go to Linda Mane. We're live. Ei, ei, ne? Io. Alofa atu ki te ulugalii fou, manuia te olaga fakatumau. Tumau ke te alofani a koulua. Alofa atu ki kaiga salalau katoa i Onita. Tata, tata ko koe. Tata. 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 Taking ground in this. Io, ko na ika. Io, se te mea kai, ne. Kau te mea kai. Mea kai mata. Salema, wanna say something? Wait a little. Alofa atu ki tauavaga fou, manuia te lua kaiga. Lapa. Mafine o ia te ata. Siki. Mele ko mea kai kaku. Ai tenei, sa mea sa le. Pau mea fuera mo ka. Kona sausage e sala ke ia kama. Ia, fai mai se kupu foliki me e a nei. Ko mea kai e fai te vaitau nei. Au nei e kuka fua e kai te faifeau. Io. Faifeau o kumea. Faifeau ko makona. Faifeau nei makona lo ko tele. Tela te namioga. Se isi mea fou. Ona matua o te faipoipoga, matua mai ko. Te o sili tena. Ko koe matou ko tia ka lotu na kesi. Eli, Eli, kala ia mea kai e Saimoni. Tuakai la kala mai ko. Ao, a se fakaola ke to. Live, live. Tena ne au misalai mau ne kai misalai mau maka kai ne kali ke kala kasi mau te tani. Kau kai talo kala ke latou. Apa ni saya tu ya salah kan? Au sokolote lave. Slow. Eli? Me nau ko te faifeau tipa. Kai, me momoa. Careful. Faifeau tu pai. Ia, fai mai no tou lafaga. Me ia we live i te faipoipoga. Ia, e toko mai tua ko te faipoipoga, Simon. Fai koe? Ko tino kolo seai tena underskirt. Tena, ko tino kolo se tena. Tena fele. Kili, e kangkang amarake? Kangkang amarake. Tuku ka mauri mai o faka-Kiribati a koe. Kaiga tenei. Hello. Hi. Pretty dress. I'm going around 'cause I have to finish my live. Say hi. Hello. That's Sipaya's boyfriend. Hiding. Paya, the camera's too close to the ground. You know when I'm here, when I tell you get ready your siva, you're having a siva, you are having a siva. Unavailable. Yeah. Koi la? Ko se fiu i kale? Ko se fiu i kale?